जनजाति समाज के सामाजिक कार्यकर्ता, जेमा संघ के कई स्वयंसेवक घलो शामिल हे, जेमन के लगातार होवत हत्या के विरोध म राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ विशाल मौन प्रदर्शन करिस। राजधानी म इतवार के राम मंदिर म विशाल सभा के आयोजन करे गइस। आयोजन के संबंध म संघ के सह प्रांत संघचालक डॉक्टर पूर्णेंदु सक्सेना कार्यक्रम के भूमिका बांधत हुए कहिस, जनजाति क्षेत्र म होवत हिंसात्मक गतिविधि के तरफ आप मन के ध्यान लेके जाना हे। आप मन ला ध्यान होही के दुर्गूकोंदल क्षेत्र म पूर्व सरपंच दादू सिंह के हत्या ओखर घर घुसर के कर दे गए रहिस। दादू सिंह राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सक्रिय सामाजिक कार्यकर्ता रहिस। संघ चाहत हे के जम्मो समाज के लोगन परस्पर सद्भावना, सम्मान अउ सहकार के संग रहे। कार्यक्रम म संबोधन के बाद राम मंदिर ले तेलीबांधा तालाब तक मौन रैली निकाल के राज्यपाल, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री के नाव ज्ञापन सौंपे गइस। कार्यक्रम म पूर्व सीएम रमन सिंह, नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक, विक्रम उसेंडी सहित हजारों संख्या म जनप्रतिनिधि मन संग 15 हजार ले ज्यादा लोगन शामिल रहिन। की परंपरा की बात नहीं है। ये अवरोध यहाँ क्यों उत्पन्न हो रहे हैं? हमारा किसी से विरोध नहीं है, परंतु यदि हम सतर्क और सावधान नहीं रहेंगे और इन परिस्थितियों का अध्ययन नहीं करेंगे, तो उन लोगों का जो दिग्भ्रमित हो गए हैं, उनको वापस अपने इस विचार के साथ कैसे जोड़ेंगे, ये संभव नहीं है। इसलिए इस समस्या का गहराई से अध्ययन करना, ये हम सबके लिए अभीष्ट है। इस विरोध का कोई जमीनी आधार है क्या? इस विरोध का कोई जमीनी आधार नहीं है। जिन्होंने इतिहास नहीं पढ़ा। बेरा हो गए छोटे से ब्रेक लेहे के, फिर आप मन कहूँ झन जाहा, देखत रहो आप मन के अपन चैनल न्यूज़ 36 छत्तीसगढ़ के आवाज़।